پاکستانی پٹرولیم مصنوعات میں مسلسل اضافے سے ایرانی پٹرول کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہونے لگا۔ عوام کی قوت خرید جواب دینے لگا ہے۔ پٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے عوام سخت پریشانی میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ او مجبوری والا زندگی گدریفنگ اٹن۔ پٹرول انا لیستے، خوردنی انا لیستے، نت انا لیستے، غریب بندغ کرے رگڑے ٹی فل۔ دا کرے ننا اعمال آکو اللہ بہتر چائک، یا کرے ننا زی اسہ ظلم اسے پیشن نا۔ مہنگائی تو بڑھنگسا ہننگ اٹی، دا چنا تا فیس، اُرا تا خرچہ، ڈاکٹر، بیماریک، بیماری کنو بغیر اُراٹ کرے چار پنچ بندغ بیمار تموک۔ اللہ پاک بس ہمو ننا ٹائم آتے پاس کننگ اٹی، ننا دعا ءِ کہ اللہ پاک ننا حکمران آتے صحیح کے۔ دے پہ دے آن دا پٹرول بھاز مہنگا مننگ اٹی ءِ بھائی، سواری تے زیادہ پانہ، اسہ وار آ چڑرہ ای آ ننا پائے خدا نا خوف ءِ کبو۔ داڑے پٹرول کوبینہ، نن حیران ان امر کینک۔ داڑے برینہ شاغنگ کہ بھائی پٹرول ہنانے اسل مہنگا مسنے۔ پاکستانی پٹرول دا ٹائما 300 ءِ ٹچ کرینے۔ نن غریب بندغ ہراکا پورا کننگ کینہ تہ؟ او ہر 15 دے آ ودنگے پٹرول یکا۔ نن غریب بندغ امر کینک؟ ہچو کاروبار اسے نا متوینک۔ مخلوق بھاز پریشان ءِ، تنگ دستی نا، تنگ دستی ءِ، غریبی ءِ، غربت ءِ، ساتھ ساتھ اوار تیل ئنا مہنگائی نا وجہ غان آمد و رفت ٹی بھلو اثر اس تمانے، ننا اناج ٹی بھلو فرق اس تمانے، بے روزگاری ٹی بھلو فرق اس تمانے، اور ہندا وجہ غان روزگار ملپک، ہندا وجہ غان ملپک کہ مہنگائی ءِ۔ سمٹ نا نرس تہ تیل اسکا، اور تیل ہرا کہ ایران آن نن کہ بسکہ، ننا اسہ غریبی اس مسکہ، او ہم بند مسک۔ مہنگائی نا بھاز عوام نا زی آ اثر تمانے۔ اینو چونکہ عوام تو ہمو قوت خرید اف کہ دا گڑاک اینو پگہ ہرا مبلغ مالو 400، 500 روپے لیٹر اس، اینو 1100 روپے لیٹر چلینگنگ ءِ۔ تو عوام ہلپک تہ دا، تو داڑان ننا کاروبار مکمل تباہ مسنو۔ 3000، 4000 لیٹر دے نا پٹرول سودا مسکہ۔ اینو بندغ آک تینا چکر کہ منارہ 5 لیٹر، 6 لیٹر استعمال کرو، اوتا 1000 روپے جوڑ مسر۔ داسہ اینو 1500 روپے 5 لیٹر نا پیسہ جوڑ مننگو۔ اولا مزدور کنا پمپ آتیا کاریم کرہ۔ اینو ہمو مزدور تے تو ہنداخ طاقت اف کہ مزدور تخس کاروبار کیس۔ انت اس کہ تیل استعمال مننگے، ہندا ایرانی مننگے۔ تو گاڈیک ایکا لوڈ کیرہ واپس ہندا ایرانی پٹرول نا وجہ غان پورا پاکستان اٹ اینو، پنجاب اٹ ہلیس تہ، سندھ اٹ ہلیس تہ، کل اٹ ہندا ایرانی آ پٹرول استعمال مننگے، ڈیزل استعمال مننگے، کل ہندادو۔ تو دا اخس کہ مہنگا مریک، دا تا مہنگی آ مونی تیل کائک۔ ملک میں ہر 15 روز میں پٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو بڑھانے سے مہنگائی کا طوفان برپا ہو گیا ہے۔ پٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے سے ٹرانسپورٹ کے کرایوں سمیت اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں بھی آسمان کو چھونے لگے ہیں، جس سے لوگوں کی زندگی کے مشکلات میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ کیمرہ مین نثار لہڑی کے ہمراہ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔